Ngaui bau yaug yu ra bo ne myi thao ba noe lo ra ayo ngad shao. Ana ba Lhaovo zin na 2287 zin 8 lho xin 13 ba ngad va ra, asang zin na 2023 zin October lho xin 27 ba myi thao ba gae lo ra ciyo re, Lamyang Lhaovo gi nyhab' phung mae mao so yang saug' tang byid' lo ra Pa Caung Yham, Pa Caung Yham mo nae mo nae ra yham vao min jhaung mho' yu nae, nyhug vhin yu nae, nyhug tang yu nae ra nae re min jhaung mho' phao ngad ra. Alao ana myi ngad lao wa, ai min lo yu nae qhid' mae nyho maho' mae de jo ra qobo jham re khyad' pye' nae, mho' khyad' pye' nae, qobo lo jo lao wa min malo gai yu ai ro boe khyo ngad. Alao wa qobo made lo shao lho ra, min thaung mao so ra min jhaung re lo yu nae ra nhore ba na nae mo nae ngad ra. Alao alhab' bam qobo mho' ban pye', qobo mho' khyad' pye' ra min lo yu nae ra nhore adai ato' ngad ra. Alao ana myi wa qobo mho' khyad' ra ru we' tin yang mung dao mae qam yu gelang. Lamyang Lhaovo gi nyhab' phung mae ana Pa Caung Yham, Lhaovo gi nyhab' phung kad' lo re mae ana lang ngad ra, the' myao aqhid amung ngad ra. Pa Caung Yham amung gyag re kyed gyag ra Pa Caung Yham ngad ra. Atsao ashag mae yham sug wa, atsao KBC mae na cu ra ao mae myhi pho ga ma qo lo khyo ngad ra. Alao ana lao phung, phung thao re 34 zin ngad thao re sara Pa Caung Yham sag qo yi, alao Lamyang Lhaovo gi nyhab' phung qhid' mae wa Pa Caung Yham amung mao so ra min jhaung amung qo zai ngad ra, ngad wa gyai bongod bau khyo ngad. Amung ngonhaung ve qe nhau qe ngad shi yo re, 96, 97 re vam mo vamang damang go mae Lamyang Pa Caung Yham ana axug' lam mu i myhi pho qe kad' do cho' ra lam gyag thao ngad khyo ngad ra, gyag thao o re mung na phung gyag gi Lamyang phung, phung byug gi gyag myo mo ai ra mung na re sae jad yang ngad. Ai ra o re ce mae sak kho yang ngad khyo. Amung ngonhaung ve qe nhau qe re go nhad' be lo re galaga mug dao khyo gyo li ra ja ce shad' khyo sati yi lhin ce' ga gamug dao khyo gakhyid' khyid' lo go ra, mashad' khyo dayaug tao lo, ce shad' khyo dayaug tao lo mung yi go nhad' bid lo, galaga pid' nae re yao damau zo ngad khyo ngad ra. Ai ra Lamyang mae wa au au mae yao kheig thao ngad va. Pa Caung Yham mug dao khyo khroga agyo li go za va galan makyo da za lan ke cha shao ga do lo yi, Lamyang Pa Caung Yham yung eng yi ngonhaung daja ja vamang khyo music camp kad' yi, tintan kad', Lamyang mae kad' galang, Lamyang mae kad' galang, gyae ngaui khyo ngad. Pa Caung Yham gyae khyag' yang mu gyae gai yang, ai ru gyae kao bau lo. Alao ana dam kad' ra lhang re gyae qi gyae qhang ra re Pa Caung Yham mo yao dam qo va khyo ngad ra. Alao ce mae mao so ra nyhug bo nae qhid' mae, mao so yao min byid na nae qhid' mae nae mo nae wa min jhaung lo yu se. Alao gyae yao gyag ra yi gyejhad' laug we' kad' do lo, Lhaovo gi nyhab' phung delan gu mae jhaung gam, delan gu mae sun qhid' a Pangva shi ngad va ra, Pangva 2006 zin zin, ana ce 2023 re Lamyang gakhyi mamyao shi mung ce gyejhad' laug apyad ato gang nae ra laug baui we' kad' ra re. Alao ngo za myid qu khyo ngad ra, sara mo lono lo na ra Pangva mae khyi kad', ana ce mae sara mo na ra yham xug' mae re laug zang we' kad' za, alao laug zang we' kad' ja, sara mo lono na ra khyi kad' ja ngad sam ra yu nga, aru myid na khyo ngad. Alao wa sara mo lono khyo mangad lao, zang no khyo ngad lao. Aru the' myid qu mung aru ngad ra, Pangva bo kad' lao Pangva mae re thai madaui gyag maqui ra nae re laug baui we', ana ca Lamyang mae re, alao sara mo lono na khyi khya laug zang we' kad' ja ngad sam ra yu. Gyad ba ngod bo rang san qid dao gabyen cin nug ra khyo ngad, mao so ra cieju re qug' khin yu ra ru ngad ra lao. Ai cieju nae mo nae lo yu nae to mae, ana byi nyho maho' qobo ed tin ra, qobo ban pye' ca ra akhyo, qobo co khyad' byid ca ra akhyo ngonhaung mung dao mae qam yu gela, lao. Mao so nae sho dao khum thug, mao so ra jham mung dao re nge yu gela. Mathe nga ba ladao abang 18 asag 18 mae ne shik se mae nge ne: Ngo nanao re cao sa mo geli, myid gang dao mae nanao dao dao ra go, alad re mug gang dao mae dao dao ru kug long gene. Myigaung dao mae, nanhaung phum lhoe ke ra go re, mug' gaung dao mae re, phum byid to ru, hug lo ga nae. Amung, nanhaung re, mho shi nae, myigaung dao mae, nanhaung mae shi yaug kho, na khai myi khai mung, mho go ra ja re, mho ra nam pe ja ngad yang re, mug' gaung dao mae, nga pho wa, byid nae. Dodo dam nghe nae, Roma phyamo jam, abang 6, asag 22 mae, 23 mae nghe yu nae. Nanhaung wa, ana qobo mae loe va go mung, Mao So jum ge boe va go. Nanhaung wa, shao gyang ra, shi zai va go. Ai athao wa, gyag ma qui than ma dui na nae kao ngad ra. Qobo aphug' wa shid ru ngad ra. Mao So byid ra jeju jhaung qhu kam wa nanhaung asang Yesu Khristu khyo yang apyad ato kao so ngad ra. Dodo dam nghe nae. Dalam Yohan phyamo jam, abang 1 asag 8 mae 9, 10 mae nghe yu nae. Ngonhaung wa ngo qobo ma gung ta re wa, ngonhaung wa nghung lo mung, ai dangman dao so ngonhaung yao mae ma bo. Nyo nhaung yao yao qobo jham re mho ban lao, ngonhaung qobo re khyad byid nae ru we ma dangman ru alhab mae ngonhaung re hpa pye byid nae tau yao wa lam ga ra Mao So ngad ra. Ngonhaung qobo ma kad ung ta re wa ngonhaung wa Mao So re mhug yaug boe mung mung dao ngonhaung mae ma bo. Anapa ce cam dao sam dao e mung yang ngonhaung gam cim yu na khyo kad ga lang. Alao qobo ga ra aphug' wa shid ru ngad ra ga Roma phyamo jam abang 6 asag 23 mae ta ra. Qobo ung ru wa shid lo ru, jum lo ru, byid sa vo gu lo ru ngad ra ga. Qobo go ra yaug wa, gaung mung myo khyo kad ngad yang re, je myo li ra khyo ma ngad lo, je nang lo ra khyo. Shid lo, jum lo ra khyo ngad ra ga. Mao So jeju kam wa, ri qang ra shad khyo, Yesu Khristu khyo yang, jab byang li ra shad khyo ngad ra ga. Alo qobo aphug' wa shid lo ngad ra, ga re pe re ta ra re. Qobo wa khe mae qhid ra, ngu ke ro re, Adam Eva bai mae qhid. Mao So yang khen gaung ma shid re zo ke le, ai re zo lao shid nae le, ga ta khyo ngad ra. Ai re ya pyo zo qhid re mae, shid lo ra khyo lo khyo ngad ra. Alo shid ga ra ro pho wa thi ga wa o yao pag lang shid lo ro ma dam ngad. Pe na re ta no nae Mao So we wa ling byaug, gong lo byaug. Ra ru re ta ra. Alo Mao So we daga ma ngad lo qobo jo jo lao wa, Mao So we daga ma ngad byaug. Mao So ra min jhaung ma go yu lo. Qobo wa ca ja gyaug ja i ngad ra. Dao tao mae. Qobo ga ra ba gyo nae qhid mae. Zono nao ngad. Yi lho byid ngo khyaug khye ngala mo. Poe lo ci ngala. Yao poe poe ra dagao gong lo ci. Aira, nug re gyai mu gye gye ga gye hug ngug na nae. Nug shaug nug ya ngad yang re yao gang dagaung gum ma yu zae ma de poe lo ci lao wa. Yamyhi wa nga zo gyad yang ava, ava ga poe we ngad ra re ma la gau vo nug a gum ma jhaug. Be ngai ne. A ra ne re poe de a ra re shi nyang za shong bye yang, yi nyang za chid bye yang she. Bo be, bo saug be nyang tha ve mung she a. Nug kyaug ra. Be mu ye zo a ngai na mu. E poe de va ro shi qobo zo khan go ma shi lo ge. Be mu ye zo ngai na. Nga ya de poe re ma o mu. Cha ja ngai ra yong chung ne ba lo lo za ngai ra. A lhao she a shi yu pye yang she wa. Gyai chug ming ra nug chug re yao myhi wa jhaug ra. E dakhyo zo wa. Qobo lau jo va ga mae lao a. Mungso ming jhaung byid nae. Nug chug Mungso ra, ming nug chug jiao nae ga ngai yang re. Ma hug shog. Gi hug ngug na cha. Yao mae ma shao gyang ra ma thao mae. E shi shao gyang byid cha khyo. A lo qobo ga ra. Nga no le za dong to lo ba kyo ne ru a. A ru nga. A mu shi ra ga ta ra ru a. A song Eden khye mae Adam Eva na ra wa Mungso mu dong ting kyo mu be ma shai ma ngong lo na ra o re ha. Pyad re ma peng kyong re ma te. Myang kha ze rid re. Adam Eva re be ma kad. Myang kha cam khang khi cam e da ga bo yang a ya. Be mung re qobo ma bo yang. Adam Eva shi yao jong qobo ma na. Qobo na ri ru a qobo go ya. Kye thug ri ru a. Nyo re kye thug ri ru a qobo go ya. Tong mae cam mae bug na cam mae da ga a po ya. Be mung qobo mo cho shi ra. Pyad ma peng kyong ma thui gyo ga ma jo. Qobo ma go ra ta myhi a. Mae bo yu ma ve cha. Ma kyaug cha. Ma kho cha. Qobo ma go ya. A mu, cha mu to mae. Adam a myang kha re gyaug mung yang wa. Thung phau lhag le vin mung yang wa. Eden khye gaung ye yang gin ra, ga re ma bo. Yi, lhao mae re gyaug yang, shin byang vin yang. Eden khye gaung ye du gin ra, ga re jan bao ma ma bo. Yi, pyad yu kyong yu ma thue ra ma thung yang mae bo yu ve ma cha ngai ra. A la cha byang jo. Dao dao mae, qobo ma ba kad shi ra, qobo ma go shi ra nae re, zoshao ye myhi aung khug mae laung jo re. Mae bo ma ve cha. December chui lo ye myhi a ma bau lan be nyang gau ve ye. Aung khug mae yaug zeshao. Nga myhi nae yong ka ma bau lan pe sun ving na ra nga re dakhye a ve la ga ma ta. Be mung, qobo ma ba kad shi, be ma cha shi. Mungso yang ri gang nhao ra. A ha ra byang cha ja la byang na. Zo no yang khug mae laung jo shi o. E dakhyo, Eden khye mae yaug yo tau ngai Adam Eva ka ra. A re Mungso mu dong ma ting gyo ya. Shid ne che se ge mae shi zo long shid ne le ga ta ra ma thong ya. Shid gug lo, shid gug ga ru Mungso re gong ling lo ru. Qobo yang gong jo ru. A zong yong myhi nug ge mu ra ne re zeshao ha. Pod de long a, da gaung gung pod lo chi long a nug ma gu shao ru dakhyo. Yi, shi chi shong pye cha. A long a kyo ha, yong myhi ye zo ra, a kyo mae a kyo ha, pod ngai kyo. Mungso ye nga nao ra a kyo mae, mae ma ge go nae ru ha. Thau pyid ru pyid to ra, qobo yang chug to. Ug yakhe ngai ga re apyid pyid to lao kharu kad kad mug ru ma go bao lo ye mug gid yakhe to re apyid apyid to lao ai ra khyad pye lao she ya. Pe ca myid re go zag alo ana va nae mo va e Pa Caung Yham saug mae myid asa go lo nae qhid' mae ngonhaung, khye qobo mung bain na ra yaug jin da na ra mo so yang myid byid ug bade lo bo nae qhid' mae ana myid re qobo mung bain na jaung se mo na ra ngad' ra, alo valen lo qobo ha shid ra ga lo mo so e valen lo, alo valen lo ra ga re shid yaug e da mo daga magai na dao tau mae ana byu dayaug yaug shid pyaug' nyung je jid de ra byu dayaug shid pyaug' kha nae nae ava ava e babaug ja khye baug na ra yaug dayaug shid pyaug' yang mae sam ba go agug mho lo nae sam ba mae ma khyo le li lo ba di va ava kad' na ra yaug shid no lain pye maho' khaung ye yang qe ja no lain lo pe mung ayaug shid pyaug' va ra mathao mae va yen la bug khyo da na mo we' magai na va khye ye to pye ca va pe mung shid ra mathao yang da ra mo we' magai na pyaug'. Alo Eden khyae ga re da ra re jab byaung ra jo go Adam Eva shid yezo shad' dakad' ge ga re yekad' yang shid nae lhe ga ta ra nae sao beim paug' abang sam mae bo ra re khyae gaung mae shid zo lao shid nae lhe ga re qobo yekad' yang shid pyaug' lao she wa Eden khyae khug mae magai laung jo lo khe thug' ke' re gug ra ngad' qe re laba cam yang mo shid lo ra cum nga lo ra dao tau thug' mae qobo khyad' ra re kad' lo aira mabo shid lo thao re Yesu yao ngonhaung re li khyad' yu ra, alo Yesu ta mae cid ku ha ngonhaung ha Yesu ya ngonhaung re qobo jin le se pye yang Yesu re lam khug va yaug qobo le va Adam Eva mae bug yug bo lo ra qobo le, alo qobo mae shid ja dam myaung bug yug qobo e mung yang yug no qobo yug no qobo ga re yao yao kad' shad' ra qobo bug yug qobo ga re Adam Eva shad' lo ra myhi pho qe shad' lo ra nyo makad' shad' mo to phug' kai qe shad' lo ra yug no qobo aira nyo jung lede khyo le nyo maba maba lede khyo. Dao tau mae qhid' phyao yham dalhang zai ngha lo da maho' qe la, amu she' yham phad' maho' ga mang mo yu na yham re zai ngha ke' yang mung, aira yham re yao yao yham re kha manug thug' phad' ngha mung mangad we yao gug gug zona nae yham angad ngad' qe re yham dalhang zai ngha qhug' ke' ra mathao yang aira mai de lo vo zo ug' mae la va ya shod' boe yang la pe nga zai re mangad' re mangad' lao su yham gau myid gau myid gyo pe gau lo yang la mug li yang la yham ngha lo airu pe mung re qe nae qhid' phyao phug'phyid ta mae yham dala ngha lo gu yang aira mai de lo aira bug yug bo lo alao lao vo mae bug yug qobo visa abyid qe ra ye original sin ta zang ra shid ja myhi pho qe shad' lo ra ja tho Adam Eva shad' lo ra ha Yesu shid' kham ra mae lo va, ai lo myhi pho qe shad' lo ra qobo ngonhaung mae gai bo amu she' ana lhao vo jham yham khaung ma ho' khyo qobo khyad' jhaung mho' wo ga kad' ngonhaung chau zang maho' re kad' byid lhang kad' va i ana nae badae maho' re kad' go amae a jang dung Pa Caung Yham mae amae na gaung re mung dung aung khyo mae ai ra kad' be bug yug jo lo ra bug yug mae bo lo ra yang ngonhaung mae aira qobo yang ngoed to yang myid magai go thau mae to mae yi aira bo na khyo aira to byan ngug sagan aira bo lo aira ru ga kad' ngonhaung chau zang akao mae re bo lo yang asag so kham gyo nug qe pyo nga phug' ba nhag' majang shi re ana bya sag she sag gug sag angai lo ngo mae ngai ke' re mo, amae kai no lo ra ago dayaug manug thao chaung lao she' wa ngoed taung shid shid de yodaung nyad byid go ga phug'phyid qe nhag' majang yang, alo she' aira qobo wa ngonhaung chau zang qe daxag' mae dayaug ago bo daxag' kho le ago dayaug bo le phug'phyid qe kad' shad' lo ra qobo mo, ngonhaung yao mago nug mo ngai ga de airu zai kad' shad' ra mathao ya, ngonhaung mae ago dayaug a ga go re yao dayaug yaug bo khao ja. Alo qobo qe ra mae bug yug, alo she' ngonhaung aira qobo mami she' yang yao jaung mo pye ca cung aira qobo qe ra aira bug yug cung lo dao tau mae qhid' phyao phug'phyid ta mae kag ye qobo yang la dayaug yaug qobo yang mangad lo yao yao qobo yang la Thaong laong de dayaug bo lo, aira bug yug chun lo mo, ana mi ge zo ge ta mae yun yun kai shaid ra ma ngai ra, su kai shaid ra ra, su ma gum jo shaid ra ra she ra, thaong ma gum the laong le, ada be mung tho bug yug chun lo yang, she ra bug yug qobo yang ya laong cha bia nyu qobo ma nga, su dayaug yaug cha ra, aza ya nyu thaong ya laong cha. Airu pe nan ra bug yug bo lo ya, alao ba gyo ra bug yug qobo ga ra ru cam rae mu khai ca tho bug phid mae da du shai lo ra ru. Nang khum zo cao mau, lamye ya ကျိန်စာတင်နေတယ် ga da ကျိန်စာ ga nang khum ga ra ju. Ngo su ngae cam mung do mae yang bo bia cag, nhai cag, she' cag, aira ma gai nang khum airu yug ga kho chun, airu yug ga kho chun ya, alao airu cam le mu khai byid ca ra, amu nyan nyan shag ra ru, airu yug no qobo nyang kai shag ra ru. Aira mu khai byid ca ra, amu dayaug e dayaug qobo jo khai byid ca min jong yu ne ge ne. Amu jubili min be lo yu ne ngai ge ra, jubili wun ne sung ge mi ra min jong qobo ban ra. Israel mi myu can re jen lan 50 jubili lo kai re byid se gug jen, da jen ga ma qobo khai ra re kai, labo mae e kai yang. Cinde ra mo re aso myidgaung aiyaug mae yu sang ci re 50 jen byan va ga re byid kai ca yan sang re. Aga ne manug qu ye yu yu jin jo kai dao, naung jo khyug yang la, manga lao myidgaung ya jin jo jin yang la, manug qu poe jo. Airu ra loyo kai byid ca. Ailao ana ne mu ne pa caung yan sag min lo qu ja ngai. Phung tau aiyaug re manug qu va le? Aiyaug pa caung yan ye zaung jo mae lao, ngo pa caung yan manug ye lo. Aiyaug poe do azo lo, ngo poe do yu manug zo lo. Ngonhaung wa airu qobo ma lo lhoe byin ba, airu ba boe jo, dakhyi mye myo xae ye qu tug' to ra, dabyaid xam thi mung ceyaug wa ceru ngad nae va? Qobo za myao na, qobo lhoe byid ca Yesu ta ra. Ailao Petru wa, yao wa qobo gyai qu lhoe ra yaug, naung cao mae qi thao yaug, ga khyo mung asang we qobo lhoe byid ca ga gyad ba gyo wa, dayaug re nhad' lhang kho wa ngo qobo qu lo cha ra, kai shaid re nhad' lhang kho qobo lhoe byid na khyo airu Yesu, Petru airu ta ra. Yesu wa airu ma ta ma, nhad' lhang mung ru 70 lhang lhoe byid a. Aga alao 490 lhang mo. ခုနစ် ခုနစ်လီ 49, 70 lhang, alao 490 lhang lhoe byid a ma tho ta. Alao ngonhaung wa yug no qobo we lo na ra mo, kai shaid sung su ngai ra ma tho mae kai shaid, zo shaid, mi shaid, shun shaid, acaca yug no qobo jo ngonhaung jo bo na, alao ade na, alao men ma go ye. Alao shai ha qobo re shun byid ra re, abad phye ga da re, qobo re shun byid ra re, qobo re bain byid ra re, ka ne re kai ca. Ana ngonhaung poe do byid rao ra phung ge lo chid ma ngai, aira qobo ra chid shaung lo ngai ra. Yao ga zae lo to ra, tu phung byu ga khi re ba de lo ma ba. Ga ga lo a ma chid, ye nyan thaong ra ma ngai mo. Ngai yang ra qobo Yesu re se' ra o re, he ro caung su amin kyo ge qobo ma go, yao re qobo ma lo lo chid byid. Aira ru chid shaung ra ra, shaung gyang yu ra ra, alao she a Musu min go se ga ra ra, ngonhaung ba gyo cha ra. Alao Musu min tin ti cha ra. Amu a su ma the abang de se she, asag de se she mae ngai lo ba. Myidgaung dao mae co to ra ru, muggaung dao mae to ru ngai ra. Ga myidgaung dao mae ma gu lo ke ru, muggaung mae ru ma lang lo ne. Alao myidgaung dao mae qobo yang co to nyaonhaung wa aiyaug aru cha ra, mae yaug maru cha ra, aiyaug aru dan kad' ni na va le ga i, aira poe mae aru yao kad' to co' ra, aira qobo za aco ta na nyaonhaung wa a ca lo shun byid cha khyo nga. Aira co to ra ngai ra ga. Airu myidgaung dao mae ngonhaung co to lo, muggaung dao mae to ru khug ra ga. Aira Yesu a daung ta be nam ta ra nga. Musu a ga byu sung su re phum lo ge nu ra, min byin nu ra. Amu yang a Musu a caung zo pho dayaug e dao ra ga, mu bain na re o ra. A long yong dong to ta ra. Pe na ta ra me, yong ra te no jum te yao, chang zo ra jum te yao. Chang zo re jing te re. Japan ye gu gu re. Te te jing te ka, te te ka ra, a yo me ke phu ba. Piu te yao ra chong o re san che za ngai. Piu te yao ra chong o san che. A long te te ka long mi ke u ke ka ni phu te ne kyang, ka no myo ne kyang. A na piu te yao ra chong o a ting tong ya. Cho kyo ko ra mo le ke chan. Li bo re, no re ye te ba se long te yao re, te san yo yo bi ko ra. A long a, a kyo ye te re a. Ke phu wa. Te te jing te ra ka. A long shi a, chang zo pho a. A ra jing yong ma go kong che bu na. Chang zo pho yong ra jum a. Ma go kong che long shi a. Lo a. Ni yan sang mi re lo ang bia. Ni zo re lo ang bia. Jo ra gu a la lo ang bia mu yang a. Nga jong li che a. Jing li che a. Ko yong yan sang mi ang pie kan ang pie te ta, ye zo re ang pie. Pe mo yong nak te na re a ku za a ngai lo a. Chang zo a, yan sang mi re lo ang pie a. Ni zo jan a, la lo shan ang pie mo yang a. A yo re jun pie, mo jun kyo a la lo ang pie mo yang a. Nga re jing che a, e te ti. Jing khong che a, e re yu re, a ra te te jing a, ma zao shi mo. Ngai ke re yong me jo ra gu a la yu pie long ngai ba, a gu long nao shi ba kyo ngai. A lo a, jun pho a pe kai ra, ne kik po me po mo, a sang chang zo e. Nga re na kya yu shi la o. Ngo ma shi shi ga ni ra jing khong che ne, a du, nga yan sang mi ga nga zo ga ra da ong pie no i. Ni ra jing a ngo ma shi shi ga khong che za ngai. A long bik shi la ka mo yang a kik pao me pu mung tong bang ra. Mo bang ra. A lo chang zo pho a. Nak ni kyak bie. Mo bang no a. Nak ni kyak sao mik nak ni kyak mung. Ngai ba. Nga jun pho. Nung ne ngo na kyak ra. Ai te te. Te ke re te bik lo. Ana ne me no nga jun re ma ngai lo. No e a ngo ba na ngai lo. Lo se. Nung ne nung ke ba. Ke ba lo ka ju. Jing te te me. Ye zo re ma aung cha yan sang mi re ma aung cha lo ba lo ka ju go lo ra. Ko lo re yong e a me, yong e te ka, yong re jing, te yo jing te ra yao, e a me, lo ke wi wa le. A yao re lang zang lo te na, nung re jing te, a zong piu piu za a lo re jing te te, te cho re me ma te lo mu, la nga kyo a ka lo re she, yong le te myong re, yong byin chong pho yong re jing te yo di cha ra yao, e o me te myong no, a yao re lang zang lo te na mu, ke nung re jing te yo ma se ne la, nung kye mya ba no. A na yong byin, a zong yong chang zo pho re tong bang ra kyo bang ra ka, byin chong pho e, e te yo ngo ko so se ne, a na ma go shi yang a ngai. Kye mi na, a re kye tong bang ra ka, ma no. Nung e jing te yo yu za ma li bik bik wa. Nung re ngo kyam long to ne yang wa, ti tong khe to lo te long to ra ka. E a ru she wo kong pho te kyo lo mu a ka, a yao jing te yo za te re kyam long to, yang te kyo lo re. Chang zo pho tan te kyo lo ra ka, ra a kyo te kyo lo lo she ka nga mang ting me. A ke ma sha ma kyang ra ka yao ngai ra, a zong jing te te jing te ra yao ngai jo, yong re yu te te jing lo ke re, e te yo za te ra yao ra lang zang lo te na mu kyan me lo long to. Ma go lo bik byin chong pho ra ka bo re a, yong re chang zo yang te te jing te re lo bik te yo, yong re te ra yao re lang zang lo mya mu yang kyan me long to ra, a du te kyo long chang zo pho a, khe yu mu nung re yu te te ngo lo bik re, a za re nung ma go lo lo bik, yong re tong re ta pie ta to Jham mae dang lhaung ke' ra ga, azo no re lhoe' ke' wa, ye no taung ban ya mho' ban ya, ana no wa su re dang mago lhoe' ra ma tho mae, aira te te no re khyo te te dang mago kho se' se' wa, no re ngo jham mae lhaung to nae lhaung to ra, ta no ru wa, myid gaung dao mae jo to to ra ru wa, mug gaung dao mae to to ga ta ru wa, myid gaung dao mae no byin cao re mago lhoe' byid ra ru, byin cao na do gug mo na do ra yug no qobo re no sam chi yang, mago lhoe' byid ra ru, mug gaung dao mae muso re no re sam chi yang myag na ze ngad ra. Airu mung dao mae yo ta to ngo ta ra ma ngad, Yesu ta ra, Yesu ta ra ngad ra. Alao na ba ne mho' ba menjaung lo yu ne ngad ra. Alao na ba lamyang bo ukhug mae mo, amae su lamyang mae na yang tho mug wa mug le na lo, lamyang mae na mug wa khyo yang go lo ra mo, ngad ge re na menjaung lo chud ma yu na ba. Alao nyhao manug ru jham yug no qobo nyhao yang byin cao qere manug ra re, alhab' ngonhaung wa qobo jho lhoe' byid nae ra, myi na ngad ra. Majho taui to nae, qobo re lhoe' qo lhoe' byid ra re ngad ca ra. Ba caung yan sa ngad ra, yang mho' ba aye nug ra, pung taug ayao re manug wu wo, ayao aru taung gad ra ga ra mi mayung gad bo lo, ara mi ana mi alhab' qobo bain be ca, no yang wu ra ngo qobo mago naha myo nae, ngo yang wu re no re mago naha, ade do nga yang re ayao re mago naha ru yao re qobo go azo yao hai, talang yao hai abang ta mae ta ba, ngonhaung wa yao qobo mago ta re, ngonhaung wa muso gae kho mae mhug' ru e dao ra ga, ayao dao mae dang man khyo majo ga, ngonhaung wa qobo go muso e qobo thaung pyan a nga yang a, jhaung mho' ra yao wa, adu gad ra yao wa, ayao jhaung madang man na ru, jham la Pha pye mung kane re dang man na khyo jui ye ne khang gaug ra e mung yang nga. Pharishe jhaung mho' ra ngad ra, Pharishe wa ta dug no re ngo zo shaug' shid' lhang jhao, su re re gyad bao aung lam re pung man ke' na muso we, ngo re jeju byid la, langa langao khyo jhaung mho' ra ga khang gaug zo, ato ba caung yan thaung jhun mae ye mung yang he, qobo jham mu ruru we', muso yu mago mave tau qu ngad ra ga theim yang jhaung le mho' ra ga, aira khayao qobo lhoe' ra, thaung jhun mae yao yao qobo bain ra yao, qobo lhoe' ra ga, langa langao gad ra yao, qobo malhoe' ngad ra ga ra Yesu yung ta ra. Alao na ba ngonhaung wa qobo mago na ru yao ra, qobo go go za angai agi su za akhyo kha azu ya khyo pugma khyo masi na yang, Yesu yang ngoe byid na mu ye, ce phaung mae DNA scan pad ra ja e mu yang qobo ca gae ca, computer e gae ca ngad ra. Mae qobo ti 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 gae lo, gae myung za ngad ra. Ngonhaung aru ra nae qobo ca ra ja re kha ma shi lo wa, ma myung muso za ba mu ye, alao ma myung ra qobo can re myung sho' bo, ce ra phaung mae shid ke khyaug zen tatae tajon thaung lao nae ra mo aruru tagae bo nae, qobo ga ra ma myung mo, aruru tagae bo, aira muso za ago lo bye, alao aru ra yug no qobo ca alhab' ngonhaung mae, ta byang ngo segan mago lo nae gi mae, mago nae gi mae aru ra ro can nae, ngonhaung qobo re mu bain ra, ngonhaung zoe so ca ra. Alao qobo ga ra mae azon ta ba bog yug qobo, yug no qobo, amae byin cao tayaug e tayaug myo jum thon khaung bo jho ra qobo, ca ca ala jho lo ca, lo mami lang talang e rang wo byin no, Russia စာရေးဆရာကြီး tung sa mo Leo Tolstoy ga yao be na tung ra, designer ga qobo go yao ga ra ra mami lang talang yung ra nae talang tung ra ayao tung ra re pe ta ra re, Christian mami ngad, aira qobo thaung pyan mo tayaug qobo gae qo ra, lhaid zo khud zo, amu yang a sumi suzo shad mu yang a za na le lo lo, zin lan 20 zin jan 80 zin jo lo ga. Alao she' yao wa shid nae ayo joe lo wa, yab jaung mae mago to li lo. Alao she' yao shid lo nae gi no na kyang kyang ngao ra aure yao myid ge ga aka, ce qi no ngao ro we shid lo lo kho lao wa, ngo mug gaung mang din joe nug ra yang wa, ngad ge le yao wa qobo thaung pyan ngad magai joe nae ga ra ra myid, ngad ge le go joe ga, aira mug gaung mang din khyo go joe ga, ngo ru qobo thaung pyan shid lo ana shid lo na gya va, aru ra nae mug gaung mang din khyo ago joe ga, yang a qobo yao qobo ra myid bom mya ngug bi ya shi, ya ngug na rao ra ca Li shi byaug Qobo thung lhug yang re, mali mho' khyad shi ra au re, yao lam mao yang mho' yang, no re lam no yang cag' shi byaug ba kae. Yao ra sabyo wa, mug gaung mae re mangai, ale' dao mae dao lo ke ra, qu ke' re mug gaung mang din ngai ra ka, lo qu ke ra ga, bau phyu ve mung myo myo, mung ben bu dau khan khan khyo ru a, dau qin ga plen cam re ru a. Khyo re mug lagyo ga ngai na wa myo ngai ra, khang dang abyi do ga, alao kham lo thaung ga, Qobo ga byi wa dun dun lo thaung lo thaung. Mug gaung mang din mae mho', ngo ru Qobo thaung byan re li lo yu gela. Ngo ru mug gaung mang din khyo lo, no re lo yao ge dayaug re mada ga dan thaung, dun dun dan thaung, thoe thug' li wa ga le. Amae kha ngai, alao wa, ngo zin lan she' xe khyo sho' ngo yao za khyo na qin yug, no Qobo qo ra, Qobo gaung dau mo ngad. Ngo re nha akhyag' yu gela o, mug gaung mang din khyo avhao yu gela, ta ga ge, alao wa dahin shi. Ana shi thoe thug' li ra re khayaug ngad wa yhang, mug gaung mang din khyo ngo re khag' ngad ga myid ru, khag' ngad wa yhang dan myid ge ga, Qobo gaung dau wa ai ra she' wa, ngo wa Israel byumyu ge re cui au she lo ra. Moshe ga ru ngo ngad va ge, Israel ge ru khyad' yu ra na ru, laba mo zang e nao cui au she ra khyad' yu, asang mo yao ngad na ja, Moshe ein ra yao she thoe thug' li ga. Moshe e, ngad vao. Ngo re no ru nhag' lam gyae lang su ngad. Asang Moshe re, Israel byumyu ge re cui au she lo ra au re, gad gae shab pho au re, laug ba mae lhen dau yang daden za thug wa ga re, asang Moshe wa nhag' yo yang, sam den yabe mung yang a, Israel byumyu cam alae myung shid lo sho' gad cam mu gum thug' li. Asang we, no re mug gaung mang din alo na nhaung, no re alo, ngo re asang ru Moshe ru nhag' lam gyae lang su ngad. Ngo re mug gaung mang din myid amho yu la, no yu lo qo na nhaung re, ta lo thoe mathug' li lo ga, thoe mathug' li lo ga. Moshe ein ra yaug mug gaung khyo thoe mathug' li lo ga. Amae cae Moshe re yao Qobo aba sam na ga kyo muya mathug' li la ga maba, makham dan thaung, maga dun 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 dan thaung. Mug gaung mang din mae mho', ngo re kham thung yu gela le, dan thug dayaug dan li ta wa ga. Ana kham thaung na dakab, dan li ta wa ga, hau da, ngo ngad o, ana mug gaung mang din khyo thoe thug' li ra khayaug ngad, ai ra ta. Dahin shi ni gao so' mung dao, gao so' mung dao, paug' mashi, ni mang mabo ra la, aqu nae, ta li ga, ni mang mabo, no magai mo, no wa Qobo gaung dau ngad nhaung, ce khye mug gaung mang din sayin mae mabo. Mug gaung mang din sayin mabo ga, ngo re ta na re khayaug ngad ra nae, no kha ngad nae, ngo wa Israel caung zug mo, Yuda caung zug mo David khayaug ngad, ta li wa ga le. Asang caung zug David, no mug gaung mang din lo khyo na nhaung gyae ngad vao. Ngo re no ru Qobo qo yaug ngad wa. Ngo re su myi su su she lo, asang David caung zug, no re Uriya yhang zang myi re she, yhang zang myi gae qo ra re mae re, su yhang zang myi dan she mu yang, mae re no Qobo mae lo yang, ana mug gaung mang din lo na nhaung, ngo re aru no re khyo su myi su su she yaug ngad vao. Ngo re mug gaung mang din khyo vhun nae khyo akhang abyi la o, dan ta ge ga, David thoe madan thug' li lo ga le. David mala dau bu. Caung zug mo David khe ke lo laug, kam go ga ra mathug' li lo ga. Amae nau lam thung dalam dan thung, mug gaung mang din mae mho', kham li phon yu gela o, kham thug dan thug nae she. Amae kham thaug thaug na ra, kham dalang dayaug dam li ta va ga, ana ngore ka ga ta ra yao ka ngad va ya qobo byu yao dang mi ke re, ngo wa Yohan ngad ao, asang Yohan ni cam mung dao mae ta ra, cid' de myid ya gi thon yao ngad, cid' de myid mao nao yao chun yao cho cid' de ke. Mao so ya cid' myid ngad ga nao tung to ra, cid' myid ma va ra yao mao so re maba ga nao tung to ra. Ngo ao nge va, amao nao ya cid' myid ge gi ra yao ngad. Ngore wa makhe' thug' ke' nae myid lam nao tung to ra mae wa cid' myid wa mao so yao ngad va, mao so cid' myid ma va ra yao mao so re maba ga nao tung to ra. Yohan campaug' mae airu ga tung to ra mung, ngo wa nao wa ngore makhe' thug' nae, cao asang Yohan, ngore lid cu yu la ta gae re kham gyeing bong di ga amae qobo byu ra Yohan ya lid cu lo va. Dasang na gara nae re liu to stuan tung to ra, mami ya amae thong va, amae mago be bolo go la wa maba, ta nao dua, anaba mano mug gaung mang din lo jue na ra Moshe bam, David bam, i qobo mago mo mang ngad, mang la ngad gae re, mi gaung dao mae jho tui to ra, mug gaung dao mae jho tui to ra, gara airu re ba gyo nao nao. Liu to stoing tara ne re, dasang na ga qobo byu gara ne re, mami re ngonhaung jho gu ra o re. Anaba airu jho tui na ngonhaung wa, nao yang gu re, mayaug qobo gye gi, mayaug yang gu re, ngo qobo gye gi. Airu dayaug we' dayaug jho nung na, i aiyaug airu dam ngad va ga le, aiyaug we' airu ngad ko ga le, i lau jho poe ra, ailao gai mae manab kad' mae lau jho poe, aiyaug nao re airu ta ra le, amaru ta ra le, ailao thao ne re aiyaug we' manug jho qhug' byaug lo, ngonhaung wa aire ru qobo thaui lhang khug mae za na byaug. Ailao anyo ga, li ga lao aiyaug da nyo manug lo. Ailao mug gaung kham dung manug phung pi ra ru we da khyo. Goi goi lao wa mug gaung kham dung khyo mug avao lo. Ailao anaba ngonhaung ceru ru ngonhaung myid gye dao mae dayaug we' dayaug qobo yang za jho tui na. Qobo yang za jho tui na. Airu mae ngonhaung lud bum cha ra. Ailao ne mo ba yam sag caung che lo mo, ming caung lo mo ra o re. Ceru ra yug nao qobo ca ala mo khyad pye ya. Mao so ra ming caung ming lo ya. Lamyang dao wo gi nya phung khug ra. Ceru ga mao so yang she thai ge na ha. Gi gang lo ra, ming caung lo ra mo, be ne khig mae ya. Ana mi ngonhaung qobo mo bang chi ya, nao lang gyug mang ra re su, adao mae shai jo ra yug nao qobo, phug phid can shai lo ra ne bug yug qobo, i mae de lo ra ru can ala, ana mi ngonhaung caung mo khyad pye ga la, ailao ne mo ba ra sana si ye mae ya, mao so ra ming caung re mo ayu ga la, yang wa mung dao khyo cid' khyo gan pig ra, gyo yu ra mo yao nge dao mae mao so ming pig na shong.